دلوش، دلوش، من آتکن. اوڑے وا وشدل، تو وش آتکے؟ ہاں وشدل، دلوش، مرچی دو بنگپ انت. یکی کرونائیگن، چہ کرونا شروع کنیں. مئے مردمانی ذہنا باز چیز نہ مانیت، بلے اگر کسی را یاد بیت، باز وقت نگوستگ کہ ایران ایوکیں علاقہ کہ سبز ات، بلوچستان ات، آ دگہ زرد و سرخ ات و باز کس تتک شت کہ سبز انت اودا. مروچی این حال اخبارا بلوچستان جنجال کرونای چہ درستیں ایرانا گیشتر انت. پچی؟ وشدل پچی؟ دلوش، انگلند کرونای نام آلفا ات. انڈین این ہمے خاصیں ویروس کہ زوری گیشتریں، نام دلتا انت. دلتا بلوچستان چہ دگہ دنیا جہانا گیشتریں. سویڈن ءَ کہ من زند گوازیناں، ہپتگی، تقریباً ہپتگی پیش گپ انت، اے کہ نوکیں کرونا گپتگ، چہ 70، سدا 70 ہنگپ برز ات. ہر 100 نفری 70ی ہمے دلتائیں، ہمے ہندی کہ زوری سک باز انت، سک سک. وشدل، منا سک زوریت کہ آیت اللہ بی بی سی و رادیو فردا و یدگر و آدگر درو ہنچو پیش دارگن کہ ای بلوچ بدبہتیں، بلوچیں بدشانسی انت کہ آ ہمے پیش دارگ انت کہ بلوچستان ءَ کرونا دلتا چوش انت، کس مرت و ہنچو پیش دارگ انت کہ اے بلوچ نقص و عیب و ایراد. اڑے شوم، ترا اگہ یادداشت و ذہن نیست، شما وت و پیش داشت کہ اے و سبز ات. اگر بلوچ بلوچستان ءَ مروچی دلتای کرونای آماج انت، آ تئی غلطی انت، تئی نزوری انت، نہ بلوچی. اگر تو بارڈر ءَ بداشتیت، اگر تو حکمرانی و دولتی و کار و زانت بوتینت، بلوچ مروچی دلتا کرونائی آماج نبوت. ای تئی کمزوری انت، شی پہ بلوچ رحم مدت. ردین آدرس مدت، ردین راہ پیش مدار. درو احمق نہ انت اے وڑا. بل بلوچ وت سمبل. ایشی کسانیں کسانیں چکان ہم گوشگ انت کہ گپتگ، اگر وتی چک دوست انت، وتی مردم سیاد برات گہار دوست انت، سمبل، مرو ہر کجا. مجبور نہ ئے لوگا بنند. ہیسام، سیرک، پیماز. خاص ہیسام، ہر روچ دو بر، سئے بر. وشدل، گڑا تئی دومی گپ. دلوش، منی دومی گپ ہمیش انت کہ تاریخ راجدپتر پیش دارگ انت کہ روزگار وھد مدام یک وڑا نہ بیت۔ پاکستان ء 73 سال انت۔ اگر ایران ء شاہ و شاہنشاہی تاریخ ء مردم باور، 2500 سالی ء باور بکن، بلے من بلوچ نہ گوشاں۔ ہما کاناڈا، استرالیا، امریکہ، یورپ، جاپان کہ یک شہرے مغربی بلوچستان ء و دو شہر رودرتکی بلوچستان ء کہ آ جار جنگ انت کہ اے 9 سال تاریخ است۔ آ وہدا دنیائے مسترین شہر، 25000 مردم اے شہرا زند گوازینتگ کہ دنیا منگ انت کہ مصر یک شہرے بیتگ کہ 10000 بیتگ، بلے آ 4000 سال گپ انت۔ بلوچیا بمن، وتی سرا برز کن، وتارا ارزان بہا مکن۔ مدام دور یک وڑا نہ اوشتیت۔ تو، تئی پت و پیرکان سستیں مردم نہ بیتگ انت۔ وتا ارزان بہا مکن، وتی لبزا، وتی لبزانکا، وتی زبانا مشموش۔ جاہل مبیت کہ آ دگہ زبان شرترین چہ تئیان، تو آئی ء بسک کہ وتا وتی چوک و مردما وتی سرا برز کن، وتی دماغا کارمرز بکن۔ زندگ باتیت، وشدل باتیت، دلوش باتیت۔